स्वर्गीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हुंदी लिखी दी कविताएं दा डोगरी अनुवाद, जेह्ड़ा चंद्रमोहन शर्मा होरें कीते दा, ओह् तुंʼदे सामनै अस पेश करा दे आं। अज्ज इक कविता ऐ बरसगंढ, जन्मदिन जेह्ड़ा मनाने आं, ओह्दे पर उʼनें केह् लिखेआ ते ओह्दा डोगरी च अनुवाद जेह्ड़ा ऐ, ओह् दिक्खो तुस। लाइक करेओ, शेयर करेओ और कमेंट्स भी जरूर करेओ। तुस सारे गै जन्मदिन मनांदे ओ अपना-अपना, अपने बच्चें दा बी। आखिर केह् ऐ बरसगंढ? एह्दे अंदर केह् चीजां न? ओह् दिक्खो, किन्ना अच्छा लिखे दा उʼनें, एह् तुस जरूर सुनो। जीवन दी संझ ढलन लगी दी, जीवन दी संझ ढलन लगी दी, मुक्की आया उमरी दा टैंटा। जीवन दी संझ ढलन लगी दी ते मुक्की आया उमरी दा टैंटा, ते पूरा होई गेआ पैंडा, ते पूरा होई गेआ पैंडा, ते जीवन संझ ढलन लगी दी। मतलब बदलोई गे, शब्द बेअर्थ होई गे, मतलब बदलोई गे, शब्द बेअर्थ होई गे। बिन खुशियें दे शांति संढ लग्गन लगी दी, एह् बरसगंढ ऐ। बिन खुशियें दे शांति संढ लग्गन लगी दी, जीवन दा संझ ढलन लगी दी, मुक्की आया उमरी दा टैंटा ते पूरा होई गेआ पैंडा। अग्गें केह् लिखदे न दिक्खो। जारी सुखने दी संगीत त्रुट्टने दी, जारी सुखने दी संगीत त्रुट्टने दी, गैं निं पटोआ करदी, गैं निं पटोआ करदी, झांजर नेईं छनकोआ करदी, गैं निं पटोआ करदी, झांजर नेईं छनकोआ करदी। जीवन दी संझ ढलन लगी दी, जीवन दी संझ ढलन लगी दी ते मुक्की आया उमरी दा टैंटा, पूरा होई गेआ पैंडा। ते साथियो, एह् कविता उʼनें हिंदी च लिखी दी ही, ओह्दा डोगरी अनुवाद हा बरसगंढ, जिसी अस हिंदी च जन्मदिन आखने आं। कि है केह् ऐ? इक इʼयां आखदे नी उबाल, इक आया ते अगले साल फिर आना, लेकिन ओह्दे अंदर केह्-केह् होआ दा, एह् सारा इʼनें शब्दें च उʼनें परोए दा। इसी लाइक करेओ, शेयर करेओ ते कमेंट भी जरूर करेओ।